Osaw, ma Osaw ta terong han tayo haw. Kaci Osaw mi ko ya, kaw lalikoyo, isera, ano, namita sa ka. O tolong no. Koya. Patian to. Halo. Ikay pasata kami sira pa. Tengil ira a mama a ina kamo nawa, o ma'orip. Tato'asan no misa Tafalongay. An cimacima, ay kira cima ko mafana'ay to ngangan no mato'asay sanay kinian. Saan ini sa romi'ad. Tatodong no pipatireng to sasoratan a saan. Inian saan iri nano namo to tato'asan ko matini a nipipafeli ta tirodan no niyam o sofoc i matini. Anca, ika saan kamo patorod i sanay hakira ta matini sa, to ko ngolo no niyam. O sofo saan sa, ika tatodong i iray. Ira, ay to ko nipirorod tamanan to no demak namo, malo kasa'opo no mato'asay no kapah, a saan i, o nipipatireng no niyam i ko ira, kamo mato'asay a mi, sikol miladingo, tamaro sakanga, ay no matayalay, tangasa i paherekan i. Ini norikoran. Cofok. Norikoran a cofok. Ayaw. O no miso a nikamireng itini haw iri. O maminengneng to sakot norikoran, o mako pinang to misakmotay. Ano miilohay to na o sanay kinian sa. Iso ko maminengneng to rarikor. O sanay kinian a sari. Norikoran, ya. Ira. Aka pikin talodo. Maanay, tama. Ya. Ira. Tini to kiso. Tanektek. Ay. Tanektek. No ngiwit sa na kaka. Ini, marcatay kamo a tatosa itini haw, mamisinir kamo to norikoran. To mari'angay a kapah no mama, anay miilohay, misakmotay ri, ka ay, sok mamiwanik. Ciwari to matini a mitawasay sanay kinian, ya. Tini ko nika maro'an so. Ya, tini, so. Simaw. Simaw. Simaw to sakoran. Hay. No ayawan. Aka kiran. Ayawan. No ayawan. Ya, iso sa itini haw a mireng iri. O mamimaan kako itini a maan kamatira ko so. Mamirawang kamo itini no ayawan. Apanan sanay kinian saka no miso a nipi. Rirawang ri tao, 'aloman ko rawang micomod itini, o sanay kinian, ya. Miso kinian a kamirengan. Ira, coc. Ira, coc. Coc. Kamati ang ulo, ya. Ulawangan ho kami. Hay. O nika maro' a mireng so itini haw iri. Ini ko lafang ri mami'alala, mamisoda kiso itini panano sanay ki, ya. Sademi ko nipica tamdaw to ano ini ko nipalafang sanay kinian, ya. Iti, ini ko no miso. Ya. Hay. Tini to kiso. Simawan ko lafang no niyam. Hay. Nato, hay. Iso sa itini iri o no, ali nong ngana sariri kiso sa takara, malo pimamaan ina sasepatay. Ataw maro' a kapah. O sanay kinian to san sa, itini kiso tanektek. Kay ko terong satakaraw kiso. Saka caay ka malihamih nira ko fali sanay kinian. Yo. Hay, mama niyam kiso. Hay. Ini to kiso. Mama. Mama. Nika maro' so itini haw ri. Malopi mama na sasepat. Iso saka caay kangerenger, saka caay kamaan no fali ano olonen to. Iso ko mamila, ma'osa takaraw itini sanay kinian saka. Tanak to nika aro' ano miso itini sanay kinian. Ya. Hay. Ya. Taman min. Kina natihi iso. Tayni sa i no 'ayawan iri. Mamilafang, mamicada to lafang, ano ira ko lafang, amo ko mamialala ano Pangcah kiraan. Ira sa o terong to sariri, pimamaan nira sasepat, pimamaan nira kira terong takaraway a sariri, saka itemer, ira sa niri, saka tanektek no miso a mireng itini, saka caay ka malihamih, sa caay ka lawa no fali, ko aro' so tinian, pasowal sa kako tiraan a sariri ri. Iraw norikoran niri, maminengneng kamo i no sakoran to mari'angay. Ya, ano mimaanay micomoday. Kamo aro' namo o sariri tinian, mamitena' kamo. Iraan sa tiri, nanika tengilan ako to mato'asay ho ato ina. Misangka to kako i no kowanan, a misaloma' sa mafana' kako. Rateng sa kako i na, maolah kako miala ta, sa to nano 'ayaw a demak, pisaloma' i, matiya ra ko fana' hay hanen to kapah. Iraan kira nalipahak kako. Ato, caay ka pawan kako to no demak no lo'as no mama, han kira sa tatiyasen. No 'ayaw sa facalay romi'ad san, patireng kira. Awaay, maharateng kira no tatiyaay romi'ad sanay. Kaya na ali na kira ni, baca to. 哇，我买的是乌头那个大大的。哦，你朋友？ Ya, sa niya may ci awa. 哎，下面。 下面。 外面，外面。好。好。走到这边了。 夯实，他不懂意思啊，夯实。 哎，那这样不是吗？你看看，看得很清楚嘞。 啊，已经丢了。啊，对，超过了。 这个人年轻人那个啊，不了，我们还那个。 Wan karo, solipa sa kato. Ko no mitengil ko karoan ko wai. Halus. Ratsen. Satoron, sato kami. Kami mah 有力感。 Maan. Dari sini 有力感 kita. Satoron. Maranan ira sato ira nahen ira, ira. Sa isun. Ha, ira no palat. Hay. すごい。すごい、すごい。 哇。 3米个。 298。 8度。 这个要退吧？ 哇。298，那 tama to. Tama to. 哎，好。 100分。 啊，干什么？ 啊，又飞起了。 不够深嘛。 Ay, hay. Terus, terus. Pacikan to. Yaw. Yaw. Ay. Pacikan to so. Pacikan yo cembang. 哇，哇，哎！ Baba, ba. Kini. Aka to pingangi. Patongo hatani. Falod hato. Falod? Wayo. Benar sekali. Mana mifalod? Nana sa to kopi. Ano kami patakat sa to. Itu kakak mahang ko. Ngira haca ko, ko bicara, tit, tit, tit. Ang ako mihiya, mihanda. 这样就，对，这样就会很紧，一层又一层。 哎，刚刚好给你。看什么人的眼睛，水平也一样。这个稀里哗啦。 你有看到我画的吗？ 你没事给你还喂？ 喂，喂，喂，你让我在。来， 来。嗨，嗨。 好，好。还好，谁跟你？不在要。哎，不要管那个上。 该是不在。哎，他看到啊。 Haliki na. Sekarang kita cari AT haw. Mahan. Mahan, mahan. Cari mahan. 没有，它中间要稍微弓起来。 Sudah, makarawis. Ibu ite, min kami. Takaraway ko, yo mani bolay takaraw to. 180公分的，不能哦。 哎，so ni atare. 就平了，还看。 来。 Taroten ho kirani, mafkin mina hay. Ini ya. Molali ci Tongtong i, mata to paway. Ano tamdaw kinanan nipisanga' to todong sasorotan sa nipisanga'. 哎，有，那么那个 itu，就是这样。 Palemedah ko kapah mami matin, katanian nami kiya hatiya sani kiya. Palemedah ko safali misasingay na patatodong tono nanengneng ano tamdaw misasingay kira. Sapipoting ho kira sofca. Haw. Kacakat to eh. Hay, mifalod to eh. Cacay kaya na 楼梯. Kacakat, mifalod to. Falod ato eh. Ya. Aro, aro, ani aro, sa kami, mato'asay. Ay, ara. Mapitak kira ya. Cipakacakat ko ma'way. Mapitak kira na moloting ako. Ano sisi? Paaraw. Oy. Ano ma'way. Aliang. Mafato. 最主要就是，如果是年轻人，大部分都有回来的话，当然是更好了。但目前就现在他们就这几个而已，我们要去怎么教？但万一他年轻人很少回来，一定会断层。 我的那个最大的隐忧啊，就是这样的。最主要就是你们年轻人都要回来，去学这个 mato'asay 的那个技术，才有传承啊，这样。 就是这样而已啊。Mimoko itiniay. Ala to kinan. Ini yo. 哎，不上去啦！哎，不要，不上去！ 不是，再丢一次。 你跟那都就是而已。 我用这个就是。 哎，你别个多。 天还是把它烘啊。 现在还是把它放啊。Hawa. Mikekeres sa nira. Tadi namo. Di ko ayaw ta. Sa itini sambal ta pikas. Hay, dongdong, dongdong. Hay. 好好好好。 现在是 pakuyo 咯。Ay, niyan, masadak itini tosa to. Cikaning kinawa. 要绑两只才对。 哎，对。 二一二一，对啊，这个才。 对了，对，这样就对了。你那个啥 边，我的在这边啊，你给我。 然后， 你上，你的先绑好哦。嗨。底下要先绑好嘛。丢。然后手手拿来的。 丢。 哎，那，tosan ko nolay bak mako. Minto. 哎，有一点往这边斜，很难，很难。哎，高，哎，快哦。OK，好。 哎呀。Mafana' to i, ya. Ano mafana' to i no kakowanan. Ay! 不要抓我！ 你的老板怎么那么弱？就是。 自己吗？ 对。哎，那个，这里不行。酒啊，买酒。 这是。 管他呢，这是。